ହେଲୋ, ଜୁହାର୍, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ମୁଇଁ ହଉଛେଁ ସଂଘମିତ୍ରା, ଆଉ ମୋର୍ କିଚେନ୍ର ନାଁ ହଉଛେ ଅସ୍ମି କିଚେନ୍। ତ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆପଣମାନକେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ମୋର୍ କିଚେନ୍କେ। ଆରୁ ଆଜି ମୁଇଁ ଫେର୍ ଗୁଟେ ନୂଆ ରେସିପି ନେଇକିରି ଆସ୍ଲି। ଆଜିର ରେସିପି ନାଁ ହଉଛେ ଗଇଁଠା ପିଠା। ଆଉ ଇଟା ଯେନ୍ ଆମର୍ ବଉଳ ଅମାବାସ୍ୟାରେ ଇଟା ବନାଯାଏସି। ଆରୁ ଇଟା ମହାଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କର୍ ପ୍ରିୟ ଭୋଗ ଏ। ମହାଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କୁ ଇଟା ଯେନ୍ତା ହେଲେ ଭୋଗରେ କରାଯାଏସି। ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଲାଗ୍ଲା ଯେ ମତେ କହେବେ। ତ ଇଥିର ଲାଗି ଆମକୁ ପହେଲା ତ ଅରୁଆ ଚାଉଲ୍ ନେବାକେ ପଡ଼ବା। ତ ନୂଆ ଅରୁଆ ଚାଉଲ୍ ହେଲେ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ହେସି ଇଟା। ଆଉ ମୁଇଁ ନେଇଛେଁ 2 କପ୍ ଅରୁଆ ଚାଉଲ୍, ଆଉ ତାହାକେ ମୁଇଁ ବତରେଇ ଦେଇଛେଁ ରାତିରୁ। ଆପଣ 3-4 ଘଣ୍ଟା ବତରାଲେ ବି ଇଟା ହେଇଯିବା। ତାପରେ ସେଟାକେ ଭଲ୍ କରି ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ଛାନିକିରି ଆମେ କାଁ କର୍ମା, ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର୍ ଜାର୍ରେ ଦେଇକିରି ଦେଇଦେମା, ଆଉ ତାକେ ଆମେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡ କର୍ମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଛାନିକିରି ତାକେ ରଖୁଛେଁ। ତାପରେ ଆମେ ସେଥିରେ କ୍ଷୀର ଟିକେ ଦେଇକିରି ଆମେ ତାକେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡ କର୍ମା। କ୍ଷୀର ଦେଇକିରି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡ କଲେ କାଣା ହେସି, ସେ ଯେନ୍ ପିଠାଟା ବହୁତ୍ ସଫ୍ଟ ହେଇକିରି ହେସି। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ପାଣି ଦେଇକିରି କଲେ ବି ହେବା, ଆଉ ମୁଇଁ କ୍ଷୀର ଦେଇକିରି କରିଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସେଟା ମୁଇଁ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡ କରି ସାଇଲିନ। ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଇଟାକେ ବହୁତ୍ ପାଲିସ୍ କରିକିରି କରବେ। ତାର୍ପରେ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କରେଇ ବସାଲି, ଆଉ ସେଥିରେ ମୁଇଁ କ୍ଷୀରକେ ଦେଲି। କ୍ଷୀରକେ ଦେଇକିରି ତାପରେ କାଁ କରବେ, ସେଥିରେ ଟିକେ ଲୁଣ ଦେଇଦେବେ, ଆଉ ସେଟାକେ ଫୁଟବାକେ ଦେବେ। ଫୁଟବାକେ ଦେବେ, ଆଉ ଭଲ୍ କରି ସେଟା ଫୁଟଲା ପରେ, ହଁ, ମଝିରେ ସେଥିରେ ଆମେ ଟିକେ ଅଳେଇଚ ଗୁଣ୍ଡ ଆରୁ ଟିକେ ଇଟା, ଗୋଲମରିଚ ଗୁଣ୍ଡ ପକାମା। ଗୋଲମରିଚ ଗୁଣ୍ଡଟା ଅପସନାଲ୍ ଏ, ଯାହାକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଦେବେ, ତାର୍ ବାସ୍ନା ଯାହାକେ ନାଇଁ ଭଲ୍ ଲାଗେ ନାଇଁ ଦେବେ। ତାପରେ ଇ ସବୁକେ ଦେଇକିରି ଆମେ, ହଁ, ଟିକେ ଗୋଲମରିଚ ଆଉ ଅଳେଇଚ ଦେଇକିରି ତାକେ ଘାଣ୍ଟି ସାରିଲା ପରେ, ତା ଫୁଟି ଗଲା ପରେ, କ୍ଷୀର ହାଇ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ତାକେ ଟିକେ ଫୁଟାବେ। ଫୁଟି ଗଲା ପରେ ଆମେ ଯେନ୍ ସେ ଚାଉଳକେ ବାଟିକି ରଖିଥିମା, ସେଟାକେ ଏଇଥିରେ ଆମେ ପକେଇଦେମା ଧୀରେ ଧୀରେ। ଆଉ ତାହାକେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସଲି ଆମେ ଘାଣ୍ଟୁଥିମା। ଘାଣ୍ଟିକିରି ଏନ୍ତା ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ତାକେ ଖଳି ବାଗି କରିଦେମା, ମୁଡ଼ା କରିଦେମା। ତାପରେ ଟିକେ ବାଗି ଆମେ ତାକେ ଥଣ୍ଡା ହେବାକେ ଦେମା। ଆଉ ବେଶ୍ ଫ୍ୟାନ୍ ତଳେ ନାଇଁ ରଖିବେ, ଶୁଖିଯିବା। ତ ଥଣ୍ଡା ହେଇଗଲା ପରେ ଆମେ ଏନ୍ତା କରି ଗୋଲ୍ ଗୋଲ୍ କରିକିରି ତା ବନାମା। ଆମେ ହାତେ ଏନ୍ତା ଗୋଲ୍ ଗୋଲ୍ କରିଦେମା ଆଉ ତାପରେ ଟିକେ ତାକେ ଚେପ୍ଟା କରିକିରି ବନମା। ଏଇଟାକେ କହେସନ୍ ଗଇଁଠା। ତ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରି ବନଉଛେଁ। ଏନ୍ତା ଟିକେ ପାଣି ହାତ ହେଇଯିବେ ବଏଲେ ସେଟା ଭଲସେ ହେବା ଆଉ ତାର୍ ଭଲ୍ ସୁନ୍ଦର ବି ଦିସ୍ବା। ତାପରେ ଫେର୍ ଆମେ କାଁ କର୍ମା, ଫେର୍ ଗ୍ୟାସ୍ରେ ପ୍ୟାନ୍ ବସେଇକିରି ଆମେ ଫେର୍ ଥରେ ଗୁରସ୍ ଦେମା। ଗୁରସ୍ ଦେଇକିରି ପ୍ରାୟ ହାଫ୍ ଲିଟର୍ କ୍ଷୀର ଦେମା, ଆଉ ତାନୁ ଅଧିକା ଦେଲେ ବି ଭଲ୍। ତାପରେ ଆମେ ସେଟାକେ ଫୁଟବାକେ ଦେମା, ହାଇ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ତାକେ ଫୁଟବାକେ ଦେମା। ଫେର୍ ଥରେ ଆମେ ସେ କ୍ଷୀରରେ ଫାଇନାଲି ଆମେ ଟିକେ ଇଲାଚି ଗୁଣ୍ଡ ପକାମା, ତାପରେ ଚିନି ଦେମା। ଚିନିଟା ଆମର୍ ନିଜର୍ ମିଠା ଆମେ ଯେ ଯେତେ ପସନ୍ଦ କରସୁଁ, ସେ ହିସାବରେ ଦେମା। ତ ସେଟା ଆପଣଙ୍କର୍ ସ୍ୱାଦ ଉପରେ ନିର୍ଭର କରୁଛେ। ଯଦି ବେଶୀ ମିଠା ଖାଏସନ୍, ତ ସେ ହିସାବରେ ଦେବେ। ଦେଇକିରି ସେଟାକେ ଆମେ ଫୁଟବାକେ ଦେମା। ପୁରା ଏକଦମ୍ ହାଇ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ତାକେ ଫୁଟାବେ। ତାକେ ସେଟା ବଏଲ୍ ହେଲା ପରେ ଆମେ କାଁ କର୍ମା, ତାକେ ଆମେ ଯେନ୍ ସେ ପିଠା ବନେଇଥିମା ଗଇଁଠା, ତାକେ ଆମେ ସେଥିରେ ପକେଇଦେମା। ତାପରେ ସେଟା ଫେର୍ ଥରେ ଫୁଟ୍ବା। ଫୁଟି ଆସି ସାରିଲା ପରେ ଆମେ ସେ ଯେନ୍ ଖଳି ବନାଲା ବେଳକେ ଯେନ୍ ଆମର୍ ଯେନ୍ ଚାଉଳ ବଟାଟା, ସେଟା ଟିକେ ବାଗି ରଖିଥିମା। ଆଉ ଏଥିରେ ପାଣି ଟିକେ କରିକିରି ଘୋଲ୍ କରିକିରି ଆମେ ଏଥିରେ ଦେଇଦେଲେ, ଏଇଟା ମୁଟା ହେବା, ମୁଟା ହେଇକିରି ହେଇଯିବା। ତ ଇଟା ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ତାପରେ ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ଗଇଁଠା ପିଠା ସୁନ୍ଦର୍ ହେଇକିରି ହେଲା, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦେଖାଯାଉଛେ। ଆଉ ଏଟା ଏଥର ଆମର୍ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା, ଆଉ ଆମେ ତାକେ କାଢ଼ିଦେମା। ଏଥର ଆମେ ତାକେ ପ୍ଲେଟିଂ କର୍ମା। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଆଉ କେତେ ସହଜ ଉପାୟରେ ଗୁଟେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ସ୍ୱିଟ୍ ଡିଶ୍ ହେଇଗଲା। ଆପଣମାନେ ବି ଘରେ ଏଟାକେ ଟ୍ରାଏ କରବେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ତାକେ ଟିକେ କେଶର ଦେଇକରି ଟିକେ ସଜେଇଦେଲି। ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ଏଥିରେ ଡ୍ରାଏ ଫ୍ରୁଟ୍ସ ବି ଦେଇପାରବେ। ମୁଇଁ ନାଇଁ ଦେଇ, କାହେଲା ଯେ ଆଗରୁ ଯେନ୍ ଆମର୍ ଗୃହିଣୀମାନେ ବନଉଥିଲେ, ଆଗର୍ ମା ମାନେ, ସେମାନେ ହେଥିରେ ଏତ୍କି ଡ୍ରାଏ ଫ୍ରୁଟ୍ସ ନାଇଁ ଦଉଥାଇ। ଇଟା ମୁଇଁ ଦେଶିଆ ହିସାବେ ବନେଇଛେଁ, ତ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଦେଇ। ଏଥିରେ ଦେଖୁନ୍, କେଶର ଦେଇକି ସଜାଲା ପରେ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଗଲା। ଆଉ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆଜି ଆମର୍ ସ୍ୱିଟ୍ ଡିଶ୍ ଗଇଁଠା ପିଠା ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା। ଇଟା ବହୁତ ସ୍ୱାଦିଷ୍ଟ ଏ। ଆପଣମାନେ ବି ଘରେ ଟ୍ରାଏ କରବେ। ଆରୁ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଯେ ମତେ ପ୍ଲିଜ୍ କମେଣ୍ଟସ୍ କରିକିରି ବତାବେ। ଆରୁ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ପ୍ଲିଜ୍ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍, ସେୟାର୍ ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ, ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କେ ପ୍ରେସ୍ କରବେ, ତାକି ଆଗକେ ନୂଆ ନୂଆ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ପହଞ୍ଚି ପାରବା। ତ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆଜି ଲାଗି ଏତ୍କି। ବାଏ ବାଏ।